Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pàmvrà yarvtø̀ taq vrá gvray mòngkà kèní vrá shìlv́m waí mvtú nø rvgaq svng jòrlv́m wa we kà go íe. 1 Yohan 5 tut 4 ciq kèní 5 ciq taq pàwálv́m wani gvray angcè kagǿ ínìgø rvgaq svng jòrá mì nø jòr we yalòng nø nøngmaq kv́mnøt íe. Rvgaq svng jòrá mì gǿ nø kagǿ íe. Yesu nø gvray angcè pè íe wa nø kv́m gǿ íe. Vnvm vchvng rìé, vsvng lvpat wa we nø shøqò ni nvng shì we angni dvhø̀ taq í we rvtø̀ íe. Lvpat angni rì taq jòr we vsvng ílv́m vchànge. Jòr we vsvng ílv́m rvt vdèò ngv̀nshà nø svngli góng í ma, rvgaq íe ma, Satan pè í ma wa lòng shá ràe. Dvzv́r Yohaní shø̀ nò we nø rvgaq íe wae. Ngv̀nshà wa daqke neí yv́ngshì we nvng neí mvyv́ngshì we ngv̀nshà wa we v̄le. Lvpat svng gø, rvgaq svng gø jòrlv́m rvt kadø wa dvcøp dvgǿshì ràe ma. Tiq pán vshat dvcøp dvgǿshì ràe. Vnvm vchvng rìé, 21 yá mvzuq rvtø̀ nø tiqlap svng cháàle í we rvtø̀ íe wa James Martin ní shø̀ nòe. Wervt 1 Piter 5 tut 8 ciq taq màyøpshaq pán vshat dègǿshìnøng wae. Pán vshat dvgǿshì kvt wa jòrlv́m tvrà v̄le. Pán vshat dvgǿshì rà we mvtúrì dang yv̀nglv́m wàí. Tiq gǿ ku dvcøp dvgǿshì rà. Dawi koqkv́m lvpat vjā we nø neí yv̀ng we tiqdv̀m rvt íe. 2 Samuel 11 tut 2 ciq taq koqkv́m chø̀m vngám lap kèní svmaré tiqmè tìzv́lshì we Dawií yà ngò dvchap we bv̀nlìí gvray kaq vléshìe. Batsheba svng vléò mvdv̀m angchø̀m pè Uria svng gø cìlwàng taq shaq nò høq vléshìe. Pàwálv́m Dawi vléshìe ma. Uriaí angchø̀mmè tìshǿl kok tvlá wa mvkø̄laò rvt, mvyv́ngshì dø mvkø̄laò rvt íe. Dènila gø svmarérì fashion wa lòng svng yvr dvzaqshì nø, gónggwá laqtun rì tvp vnvp mvgwashì. Góng tiqtut, lvbo tiqtut yv́ngshì dø, gàng tiqka yv́ngshì dø gwáshì rvt, Dawi koqkv́m dø mø̀ílv́m vyáshì ràá mì. Dvcøp dvgǿshì rà we, yv̀ng we neí Dawi koqkv́m vléshì yà ngì. Padø dènila nøngmaq tiq gǿ ku, ang gǿ ku, dvcøp dvgǿshì rà we tiq mvtú íe. Vní dø̀ngku dang, Israel rvprì svng gvrayí Yehowa tvrà shálv́m rvt vdèò angcǿ angcèrì kaq shvngøtlv́m dvtaq dvtúòe. Dvrá dvshat 6 tut 5 ciq kèní 7 ciq. Dènila rvcv́ngcèrì chø̀m dø̀ngkurì taq v̄mlv̀m aqlv́m rvt dvzaqshàì we, dvzaqshàìe wàì ke, gvray lap taq noqngø̀m rvtø̀ washì nø vjú røtshì we shaqcv̀m daqshà we íe. Pvlàcè dang taq angcǿ angcèrì svng zaqshøp vwv́na we mvluq daqì. Yoshuya dø dvzaqshì vdu. Yoshuya 24 tut 15 ciq taq, inìgø ngà nvng nøngmaq rvp nø Yehowa svng wa dvzømlv́m íe a lòe. Israel dvcìcèrì shvngbe mv́rdv̀ng taq Yoshuya nø Yehowa svng wa noqngø̀mlv́m íe wa kàciq rvtshì we íe. Dø̀ngkú taq Yehowa gvray kaq wa noqngø̀mlv́m dvzaqshì we shvkse Yoshuyaí dvtan yà ngà. Dènila nøngmaq gø Yoshuya rvp dø wáshì vtue. Vshø̀m dvcì dang, vsvng dvcì vrv̀m kaq gvrayí mv́n yà ngà. Dvcì vrv̀m nø vdèò tónglaq yà, kà màmvng dø shøpshì ràe. Vdè dvcì wa shvlae, dvgá dø í we dvcì nø màshvla wa nø, vsvng dvcì vmvng dø dèzaqshì lòng nø gvray nøt mø̀í. Mònggàn taq Hitlaí Júrì svng gvzà shvt yà ngà. Í we Jú vsvngrì nø dèní høq v̄l nø, Hitla wa vsvng mvchá tiq gǿ wa nø, mònggàní dèní høq dvduq nò we íe. Dvzv́r pèlá bàn taq gø shvngø̀mré vdòng taq dvcì rvwìng dø í rvt yvk we tvrà v̄l yà ngì. Dvzv́r 6 tut tìcì wervt nø dvcì dang taq gø vdè dvcì wa shvla ra dø, vsvng dvcì nø màshvla dø, yadø í we rvwìng we màvllv́m, gvray vdòng taq shvngbe nø gvrayò dvmv́n vsvng rì wa íshàe wa lòng, yadø yv́ng lúnlv́m nøngmaqò nøtrì, dvdvm nøtrì dvcøp dvgǿshì ràìe. Vbì noqngø̀m tvrà dang, vnvm vchvng rìé, noqngø̀m tvrà dang taq vsvng nø tasv̀ng tàle vpǿké ràe. Krusik cìl mvzàn nø noqngø̀m tvrà nvng cing we mvzàn í yà ngì. Mònggàn taq gvzà naq dø vshvt yà ngì we mvzàn íe. Noqngø̀m tvrà nvng cing we Muslin nvng rvcv́ngcèrì vshvt yà ngì we cìl mvzàn íe. Mènmóng taq gø jokgwín vyédo bung wa lòng v̄l yà ngì. Bukdaq rì nvng rvcv́ngcèrì nà gvray ngà gvray wa nø vshvt yà ngì we mvshǿl íe. Shvlae wa we mvtú rì noqngø̀m tvrà rì taq v̄l rvt tasv̀ng tàle vpǿké nø v̄l ràe. Wervt vnvm vchvng rìé, rvgaq svng jòrlv́m nø nøngmaq taq dvgǿshì rà we mvtú rì yadv́ng pv̀n v̄le. Dvgǿ dvcøpshì ràì we íe. Yøplv́m mø̀í shvngbe nø pán vshat yadv́ng pv̀n taq dvgǿ dvcøpshàì nø gvray tvrà cv́n dvzaqshìlv́m wàí, shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng leqlúnnøng.